اج اساں موجود ہاں جی ڈیم نے ایریا وچ۔ تساں پچھے نظر آئی رہیا سی جی فل دیسی ماحول، یعنی کہ تساں پچھے نظر آئی رہیاں جی گائیاں۔ گائیاں انہاں وچ ترے سو چار نے، باقی تساں نظر جڑے آئی رہے سن جی بچے تے بچیاں نظر آئی رہے سن۔ منجھاں اس ویلے پانیاں نے اندر ہی جی نہانا کڑیاں۔ کہ تساں جو ڈنڈے جنڈے نظر آئی رہے سن، او ڈنڈے نہیں، او بندے اتھے پار مچھیاں شچھیاں پوڑی۔ تکو جی، خالی منہ ہی پھیریا ہے، باقی اس کچھ بھی نہیں کیتا۔ پکوڑے آندے، کرپس آندے، عثمان، جوس آندا۔ سامان آندا۔ کیا آندا نے، دسو والا؟ اے جناب عالی پکوڑا شریف، اے جوس ہے۔ اتھا جوساں نی ویسے ضرورت کونی سی، کیا آخنے ہو؟ ضرور، زیادہ پانی ہے سی نا جی؟ ہے نا جی، گندا ہے نا۔ کونی، اساں پونا شونا کی نہیں چڑنا سا، اسی صاف شاف کری کے نا۔ اساں تکی سکنے، اساں جال شال چی گندا، ظاہر اج مچھیاں دیہاڑا ہے جی۔ اے دیکھو جی مچھلی آئی گئی ہے باہر۔ آخر کار اساں مچھی پوڑی آندی جی، بڑی محنت سو بعد مچھی پوڑی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تک رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود ہاں جی ڈیم نے ایریا وچ۔ تساں پچھے نظر آئی رہیا سی جی فل دیسی ماحول، یعنی کہ تساں پچھے نظر آئی رہیاں جی گائیاں۔ گائیاں انہاں وچ ترے سو چار نے، باقی تساں نظر جڑے آئی رہے سن جی بچے تے بچیاں نظر آئی رہے سن، یعنی کہ ہر گائیں نے چار سو پنج بچے یا بچیاں ہیں۔ ظاہر ہے انہاں اے اک ٹائم تے نہیں دتے، ہر گاں اک ٹائم وچ دو دئی سکنی ہے یا اک دئی سکنی ہے، اول تاں اک ہی دینی ہے، زیادہ تاں کونی دینی ہے۔ اے ظاہر ہے مختلف انہاں سیزن وچ دتے نے، کوئی چھوٹے کوئی بڑے، ظاہر ہے انہاں نی عمراں ڈفرنٹ ہیں۔ باقی اس ویلے جڑے اساں موجود ہیں، او منگلا ڈیم نے ایریا چ موجود ہیں۔ پچھے اساں آئے ساں، تساں کی اس ویلے چیک کرائی سی جی کلوی مسجد، کلوی مسجد جڑی اس ویلے ہے سی نا جی، اس ویلے باہر سی، تے اس ویلے ہن جلساں چیک کرساں کلوی مسجد باہر ہے یا اندر آئی گئی۔ باقی اس ویلے اساں جڑے آئے ساں جی پلیر شریف وی اندر ہوئی چکیا سی، تھوڑا جہا باہر سی۔ تے باقی اس نی جڑی پہاڑی ہے سی اس ویلے بالکل باہر سی، تے اس ویلے او وی اساں کی نظر آئی رہی ہے، او اس ویلے ادھی اندر ہے تے ادھی باہر ہے۔ تے باقی ہن تساں کی، جو اساں جی منگلا ڈیم نے ایریا موجود ہاں جی، بالکل پانی نے پاس، تساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن جی پچھے منجھاں۔ اگے اساں دیسی ماحول چیک کرایا سی گائیاں، ہن تساں چیک کری سکنے جی منجھاں اس ویلے پانی نے اندر ہی جی نہانا کڑیاں، یعنی کہ نہائی رہیاں۔ اساں تکو منجھ اک اتھا بیٹھی ہے، دو پچھے بیٹھیاں۔ تے اے اس ویلے اپنے آپ کی ٹھنڈا کریاں، ذرا گرمیاں نا سیزن چلی رہیا، تے اس ویلے جڑا ہے نا جی منگلا ڈیم اپر آیا، تے انہاں پھر ذرا اتھے جی منجھاں آئیاں، منگلا ڈیم نے ایریا آئی جانا، تے پھر جانیاں ٹائماں لینیاں، راتی انہاں موڑی تے گھر کھڑنا پینا، انہاں آپوں جانا تو کونی ہے۔ تے باقی پار تساں کی ایریا جیہا نظر آئی رہیا جی اتھے پار ایریا، تے باقی تساں کی ڈنڈے جنڈے نظر آئی رہے ہوسن، او ڈنڈے نہیں، او بندے اتھے پار مچھیاں شچھیاں پوڑی، باقی تساں کی اتھا نظر آئی رہی ہوسی جی اک ڈھیری، او جی ڈھیری ایسی پچھے تساں کی چیک کرائی سی جی، او پلیر شریف نی پہاڑی سی، او اس ویلے پانیاں نے اندر ہے، تے ادھی تے اندر ہے، ادھی باہر ہے۔ تے باقی اساں منجھاں کی تکی اساں کہ نہانیاں کس طرح، تے منجھ کی میں ٹھالنا پیا، چیک کراں اٹھنی نہیں ہے۔ تے کوئی اسی بٹا بھی ماریا پڑے اٹھنی نہیں ہے، مطلب اسی تساں ٹھالی بھی کنو چکرائی بیٹھیاں ہونا، انہاں اٹھنا شٹنا کونی ہے۔ انہاں صحیح کوئی مالک بڑا جیہا بندہ بٹا چائی تے ماریا مارے لے اس طرح نا، پھر جے تے اٹھنے۔ ہن تکو اے مارساں پھر بھی نہیں ہلن گی۔ تکو جی، خالی منہ ہی پھیریا ہے، باقی اس کچھ بھی نہیں کیتا۔ اساں اسی بٹا نہیں ماریا، اساں نال سٹیا، ذرا تھوڑی اگے جائے۔ اتھا تھوڑا پانی جڑا نا اچا نہیں ہے، تھوڑا صحیح پوری ڈبے، صحیح غسل کرے، ذرا لتاں شتاں مارنی پئی، پانی گندا کرنی پئی۔ اتھا اساں ہور بھی کوئی منجھاں شنجھاں چھوڑنے، کوئی سنڈے چھوڑنے، کوئی کٹے چھوڑنے، تے پانی سارا اتھا گندا کری اوڑیا۔ ذرا ہور بھی گائیاں شائیاں اساں پانی شانی پیسن نا۔ یہاں تکو جی بلدے ماری رہی ہے منجھ۔ اے جڑی بیٹھی ہوئی نا جی، باڑی چ بیٹھی ہوئی، تے او اگے بھی دو منجھاں آئیاں، او پار اساں کی کچھ بندے بھی نظر آئی رہے ہوسن جی، او اتھا پوڑی رہے مچھیاں، اور پوڑی بھی کلے کلے رہے، اساں کی انہاں سدا بھی کونی دتا جی۔ جی ماڑے دوستو، اساں تھکی ہاری تے بہی گئے اساں جی منگلا ڈیم نے ایریا چ، تے عثمان بھائی ہوراں پتہ نہیں کیا آندا، ہن پچھساں کوئی سامان شمان ہی آندا نے یا منہ سر چائی تے آئی گئے ہو جی۔ ہاں جی بالکل، سامان جناب آندا، پکوڑے آندے، کرپس آندے، عثمان، جوس آندا۔ سامان آندا۔ ہاں جی، بالکل۔ ہاں جی، کیا آندا نے، دسو والا؟ اے جناب عالی پکوڑا شریف۔ پکوڑا شریف، اے پکوڑے چپس ہے؟ مکس ہے۔ مکس ہے؟ اے جوس ہے۔ اتھا جوساں نی ویسے ضرورت کونی سی، کیا آخنے ہو؟ ضرور، زیادہ پانی ہے سی نا جی؟ ہے نا جی، گندا ہے نا۔ کونی، اساں پونا شونا کی نہیں چڑنا سا، اسی صاف شاف کری کے نا۔ پکوڑا کھاؤ نا جی، کوئی پکوڑا کھائی چیک کراؤ نا۔ اے تو بعد ہی سسٹم ہوسی نا، پہلے کوئی پکوڑا شکوڑا کھائی دسو۔ جی، چیک کرنے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نال نک بھی دیو۔ واہ جی واہ۔ زبردست۔ آ جاؤ جناب، مزہ آ گیا ڈیم نے کنارے بیٹھے ہوئے ہیں دوئے بھرا، گپ شپ ہوئی رہی، نال پارٹی وی اساں تھوڑی بہتی پارٹی کری گنا۔ ظاہر اساں پچھے جا، اساں بایا سی کہ جسے تساں منگلا ڈیم نے اچھو سکے سانے تے اسے سے ریپرو کنی اچھو۔ پہلے سکے سانے اسے، اج نے نیلے آئے ہیں۔ ظاہر اتھوں اساں پچھیا سی، انہاں بایا سی کہ تو کنی اچھو، اج اساں ریپرو پوڑی آندا۔ بالکل۔ اے جیسا سامان آندا جی، ریپر اساں آندا، اگر تساں اچھا سامان چاہیے نا تو تساں ڈڈیال سٹی سے بھی آنی سکنے ہو۔ بالکل۔ تے ہن عثمان بھائی جڑی گئے گتاوے آل، تے ماڑے لئی ہن مکائی تے چھوڑسن۔ اج آلی روٹی کونی کھادی سی؟ روٹی کونی کھادی سی نے؟ ماڑے لئی پکوڑیاں بڑی سارا سسٹم مکاسو سارا جی۔ بالکل، بالکل ہی آسی۔ تے ہور کیا کیا نظام ہے؟ ڈیم نے کیا بانے ہو؟ ڈیم انہاں دناں، جس طرح پہلے سپیڈ سی جی، او سپیڈ نظر نہیں آئی رہی، تھوڑی مشکا پانی یا روکیا ہونے پچھے، اس سطح پر نہیں جائی رہیا، جس طرح پہلے 5، 6 فٹ آئی رہیا سی۔ اچھا، پکوڑے آندے، سموسے کیوں نہیں آندے؟ اتھا جناب سائن بننی، اساں کی نہیں لبے سموسے۔ اے کیا تساں جوس پینے کون پتا جی؟ جوس پیساں جی۔ ماڑے سا کونی آندا نے جوس؟ تساں کی میں سا پانی پیو ڈیمے نا۔ دیو نا جی، پانی تو گندا ہے، دیکھو نا۔ اے او خزانہ آیا ہونے۔ خزانہ اج پورو ڈیمے نا۔ اے ماڑے آلی جوس نہیں دینے، میں آپے کڈنا پیسی۔ چلو جی، دئی ہونے۔ شرم آئی جائے۔ شرم نہیں آئی۔ پینے انہاں دوئے سے۔ دل نہیں کرنا سا۔ اے جوس ہے جی شیزان نا، مکس جوس۔ باقی ہن میں کھائی گنا، نہ چھوڑنا کچھ بھی نہیں۔ جی ماڑے دوستو، پارٹی شارٹی نیرے ہی لگی ہوئی ہے، پکوڑے شکوڑے اساں مکائی رہے آں، تے جوس اساں پینے پئے آں۔ شاپر دسو جی، پکوڑیاں نا کیا کیتا نے؟ خالی ہوئی ہے۔ کوئی چھوڑیا بھی نے کونی؟ نہ۔ پہلیاں شلیاں اس چھوڑی دیو جی۔ تو چلو حصہ ہوئی جاسی تھوڑا ہوئی جاسی ہے۔ ہوئی جاسی۔ تے باقی تے میں جوس پوڑی گندا، تے تساں کول جوس ہے یار۔ اے کرپس میں کھاساں، ادھر نظر نہ رکھیا راشد صاحب۔ اس کرپس نا کیا بنسی تساں نا؟ بس جی تھوڑا جہا بنی جاسی نا۔ اے کیا وجہ، تساں باقی چیزاں آندیاں دو دو، جوس آندے دو، باقی چلو پکوڑے ہے، ادھر تساں کری دیندے، باقی کرپس تساں آندا اک، اے کیا وجہ؟ اے بس میں کوئی راشد صاحب نا کوئی پرانا جرمانہ سا، تے میں اسے پر مکا کے یعنی کہ راشد صاحب کی نہیں کھوانا کرپس۔ ہاں ہاں، اپنے اپنے مکانے پئے۔ اپنے اپنے مکانے۔ اے خود پکاؤ تو خود کھاؤ۔ بالکل یہ گل۔ پکانے والے ہوئے تو کھانے والے ہوئے۔ کھانے والے ہوئے، بالکل یہ گل۔ اسی کھولو نا پھر۔ چلو، دل تے نہیں کرنا دینے نا، پر چلو، صحیح ہونے آں۔ اگے اساں آننے ہونے ساں لیز، اج اساں آندا ہے سپر کرپس۔ اے کیا وجہ؟ ظاہر ہے اج کل جڑے نا کرپس جڑے سپر، او گھٹ ملنے۔ پر دوستا ہے 20 روپیہ نا، پر خیر، راجہ صاحب ادھر اچھو، جڑی نہ ماں کمپنیاں لینی تکو جی۔ دانے چار ہی ہے۔ دانے وچ ہے کونی، تکو جی، کھلو اے دانے۔ دو ترے دانے وچ قسمے سارے پئے ہونے تکو۔ اے دانے تکو جی، جڑے وچ آئے۔ گنے تے چار پئے، دو انہاں نے تے دو ماڑے۔ بس، بہوں زیادتی کرنے جی۔ چلو، چلو، چیک کرو، جلدی کرو، بھکھ لگی بڑی ڈاڈی۔ اے یار، رجیا کونی ہاں میں۔ اے جناب تکو، آہا، سواد ہے۔ آہا۔ ذرا سپر جیہڑی ہے، اس وجہ سے لوک نہیں کننے سی، دانے ہونے گھٹ۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے اساں منگلا ڈیم نے ایریا چ موجود ہاں جی، اساں تکی سکنے، اساں جال شال چی گندا، ظاہر اج مچھیاں دیہاڑا ہے جی، مچھیاں اساں اتھا پوڑی سکنے۔ مچھی اج کافی لگی ہے، کافی عوام آئی ہے اتھا مچھی پوڑنے سا۔ باقی تساں کی بایا سی پلیر شریف نی پہاڑی جیہڑی ہے نا، او اس ویلے اندر گیٹھی ہے، ادھی اندر ادھی باہر۔ باقی تساں کی جو پلیر شریف پچھے چیک کرایا سی، او اس ویلے مکمل ڈبی گیا، اس ویلے پتہ ہی کونی لگنا کہ پلیر شریف اتھا ہے سی ہے یا کونی۔ تے باقی اتھا تساں اگر تکو ہے، تساں کی نظر آئی ہوسی جی کلوی مسجد۔ تے کلوی مسجد اس ویلے فل جب باہر، اس نے قبرستان نال پانی لگا، تے ہور کچھ دیہاڑیاں چ کلوی مسجد ظاہر ہے اندر لگی جاسی، کیونکہ پانی بڑی تیزی نال اپر چڑھی ہے۔ باقی اساں جال شال چی کندا جی، باقی ہن سارا سسٹم شسٹم تے کونی بننا، ماڑی مرضی ہے، انہاں کوئی مچھی شچھی پوڑنا۔ تے اس واسطے اساں کی اندر جانا پیسی ہے۔ ظاہر ہے جی ہے نا جی، جال سٹی تے سب پوڑنی پینی ہے۔ اس واسطے اساں کی نالا چاہینا یا نالی چاہینی ہے، تے پوڑن ہوسی ہے۔ تے باقی ماڑے آلی کنڈی شنڈی لانی پیسی ہے۔ کچھ پاپے آئے ہو سارے نال، تے او مچھی شچھی پوڑی دے۔ باقی انہاں کنڈیاں شنڈیاں کننیاں پیسن تے مچھی لانی پیسی۔ اساں تاں کچھ بھی نہیں آندا، ظاہر اساں سکے پڑی آئے ہاں۔ تے اے جال ہے، اے سکا ہوا، ہن ظاہر اسی کوئی نیلا شیلا کراں تے پھر بھی مچھی شچھی لگسی۔ باقی اے دیکھو جی، مچھلی آئی گئی ہے باہر منگلا ڈیم۔ استاد ہور قابو کری رہے۔ جی استاد جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ مچھی لگی ہے؟ ہاں جی۔ اے نسنی ہے مڑی ڈیم والی سائیڈ۔ اسی نسن کوئی نہ دینے۔ ہاں، صحیح کری قابو کریا اس۔ کتنا وزن ہوسی اس نا؟ ہونا کلو سی۔ کلو، 1.5 کلو ہے۔ کیڑی مچھی ہے؟ موڑی۔ موڑی۔ اے قابو ہی نہیں ہونی جی، بہت زور آلی ہے۔ اے تاں استاد ہور بیٹھے، پتہ نہیں کیہ کری۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا کری رہے ہو؟ اے ساری مچھی صاف کرنے پے۔ مچھی صاف کری رہے ہو؟ جی۔ اج لگی ہے مچھی؟ نہ، اللہ شکر ہے لگی۔ لویا نا۔ کیڑی مچھی ہے؟ اے ڈائی ہے، کالی ڈائی۔ اتھے تساں تکی سکنے جی، پاپیاں کلڑ بھی آندے، مچھیاں تساں تکی سکنے ہو۔ ادھیاں تاں کھائی رہے سارے بغیر ہی تاں۔ باقی جیڑے پیس لگنے ساڑے ایہ مارے۔ السلام علیکم۔ السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو جی؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ماڑا ناں ثاقب تنویر۔ کیہ جا سوں؟ ڈڈیال تو۔ تے اج کدھر آئے سو؟ اج جی، اے فشنگ کرنے دا آئے ساں۔ فشنگ کیتی نے؟ جی، آ کیتی۔ واہ جی واہ، اساں تو کوئی نہ فشنگ جیڑی کیتی ہے۔ اے کیڑی لگی ہے؟ اے نرائنی ہے۔ اے مختلف مختلف ناں کنے جی، پہلی باری ناں اساں انہاں نے بجھنے پے۔ مختلف ہن جی، ہے ہی مختلف ہن۔ اے تو مبارکاں ہون۔ خیر مبارکاں جی۔ اے تو پارٹی بننی اس پر۔ بالکل جی۔ اے اتھے ہی پکسی ہے، گھر جی پکسی؟ جتھا آخو اتھا پکائی کی۔ اساں دعوت دتی جانی ہے؟ بالکل دتی جانی جی۔ تاں ہور کیا فرماسو ڈیم نے ایریا؟ ڈیم ہے تکو جی، انجوائے کری رہے ہاں، بڑا زبردست موسم ہے اج۔ روز اچھنے ہو یا اج ہی آئے ہو؟ نہیں جی، اساں سنڈے اچھنے ہیں۔ سنڈے ہر باری اچھنے ہو، مچھی لگنی ہے یا کون لگنی ہے؟ نہیں، کدرے کوئی نہیں لگنی۔ ہر واری تساں پتہ کتھا لگنی۔ روز عید نہیں ہونی۔ عیداں سالا بعد ہی اچھنی ہے، روز نہیں اچھنی۔ صحیح۔ تو باقی ڈیم نے بڑی کیہ بانے ہو کہ روز کس سپیڈ نال چڑھی رہیا اپر؟ پانی تو بہت زیادہ چڑھی رہیا جی۔ سپیڈ نال چڑھی رہیا۔ اس سپیڈ نال چڑھی رہیا جس پہلے چڑھی رہیا سی یا ہن مٹھی ہوئی گئی ہے سپیڈ؟ تھوڑا جا گھٹ ہویا کیونکہ ہن ذرا اوپر آئی گیا تو تساں پتہ ہن پھر نالے شالے جیڑے بھرن ہن، اس نے پھر اگے۔ ٹھیک ہے۔ پانی نی رفتار تھوڑی تیز ہوسی۔ تو باقی کیا ہے، جو پانی اور اوپر جاسی ہے یا بس ہن ختم ہی ہے؟ نہیں، حالے جاسی اور پانی۔ کوئی چانس ہے؟ چانس ہے۔ کلوی مسجد اس ویلے باہر ہے تو کیا ہے کوئی جاسی اندر یا؟ بالکل جاسی ہے۔ اس دفعہ جاسی، اس دی وجہ ہے کہ پانی، تساں پتہ کہ بارشاں بہت زیادہ ہیں۔ ٹھیک ہے۔ تے اوپروں بھی پانی، تے دریائے پونچھ آلا بھی آئی رہیا، تے اس نی وجہ تو پھر جیڑا نا پانی اوپر جاسی۔ تو باقی جیڑے اتھا اچھنے منگلا ڈیم پھرنے واسطے، کیا باسو انہاں کی؟ اساں آخنے جی اچھن، پھرن ٹرن، انجوائے کرن۔ یہ اپنے پرانیاں جیڑے انہاں نے گھر ہے، مکان ہیں، انہاں کی اچھی تکن، پرانیاں یاداں تازہ کرن۔ پرانیاں یاداں ہن تو ترے ہی رہیاں منگلا ڈیم نے، باقی تو ختم ہی ہوئی گئیاں۔ بس ختم ہی ہوئی گئیاں، لیکن اوہ اندروں ختم تے نہیں ہونیاں۔ ہاں، جیڑیاں اندر ہے یا دلاں وچ جیڑیاں بسیاں جنہاں لوکاں نی یاداں، اوہ تاں نہیں ختم ہونی۔ جی ہمارے دوستو، آخر کار اساں مچھی پوڑی آندی جی، بڑی محنت اس بعد مچھی پوڑی ہے، کوئی وزن اس طرح ہے جی، کلو، 1.5 کلو ہے، تو بڑی اوکھی پوڑی سی مچھی۔ تو ایسے ہی باہر چیک کرانے ہیں جی، مچھی ہے کیا جی ہے۔ واہ جی واہ، یہ تو نکلنی نہیں، تھائی سلپ ہونی جی۔ اوہ، بو نیچے گئی تھی، نسنی کدھر ہے؟ اسے نچے نہ ہوئے تو بیڑا ڈنگا، او ساوت سونا۔ یہ سب ذرا باہر چاہیے، نہیں تو پوڑی تو انسا لیا نچے یار۔ یہ نکلی نہیں، ہن پاپا بھی سی کرسن، ذرا سا پاپے ہور کندی ہے۔ ہتھاں چ سلپ ہونی بھی۔ اے مچھی تساں تکی سکنے ہو جی، کولو تساں دسی ہونا، شکار فل چلی رہیا اتھا منگلا ڈیم ہے۔ تے جسا بھی اچھو نا چھپی تے اچھو، کار نہ بائی تے اچھو۔ جی ماڑے دوستو، اتھے اساں ڈیم نے ایریا چ موجود ہے، پاپا ہوری ڈوراں شوراں پلیٹی دے مارلے، ہن چھٹی نا ٹائم ہوئی گیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا وجہ ڈوراں پلیٹی دے ہو ہے؟ بس کار جائی رہے ہیں۔ کار جائی رہے ہو؟ جی ہاں۔ چھٹی کرن گے ہو؟ جی ہاں۔ کیہ جا سو آئے سو؟ سائن بنی۔ لگی ہے مچھی کونی؟ کیا وجہ؟ باقیاں نی تے بڑی مچھی لگی ہے۔ بس جی، مقدراں دی گل ہے۔ جی ماڑے دوستو، اج نی تساں فوٹیج چیک کیتی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اسی اساں تساں دسیا جی منگلا ڈیم نی تازی صورت حال۔ پانی اس ویلے بھی اپر چڑھی رہیا، زیادہ اتھا ہن لوک جیڑے اچھنے پے جی، او مچھیاں لئی اچھنے، ظاہر ہے مچھی اس ویلے منگلا ڈیم نی کافی آئی ہے، لوک شکار مارنے اچھنے، تے باقی اس ویلے کلوی مسجد تساں بایا کہ اس ویلے باہر ہے۔ کچھ دیہاڑیاں ہوئی سکنا اندر آئی جائے، ظاہر ہے اس طرح بارشاں ہونیاں، اوہ بھی اندر اسی ہے۔ تے باقی اس ویلے تساں ویو چیک کرو، منگلا ڈیم ایریا سائیں جدھر جدھر تکسو ہے، پانی پانی نظر آسی ہے۔ باقی ہن میں آخیا جی تساں کی اجازت، ظاہر ہے شام ہونی پئی، نہیرا پینا پیا، آسمان صاف ہونا، جی نماز بھی پڑھنی ہے، بالکل۔ تے انہاں کی نماز تھا جی پڑھانی ہے، تے ہن ظاہر ہے پھر اجازت تے گھننی پیسی ہے۔ بالکل جناب۔ تے گھنو نا جی، اجازت سائیں گھنو۔ جی جناب، تساں ساری فوٹیج چیک کیتی جناب، امید کرنا کہ اج نی ویڈیو اساں نے بھیناں بھرا کی لگسی بڑی سوہنی۔ اسے طرح جناب نئی نئی ویڈیو گھنی تے تساں نے سامنے حاضر ہوساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔